NTT 2019. Pemenangnya adalah Kabupaten Timor Tengah Selatan. Halo. Game over. Itu su mantan atau son? Balom. Kan 2020 balom pemilihan, balom pergantian lah. Sudah sih, kan kalo 2020 sudah ada. Su ada anu. Berarti su mantan ni, mantan Putri Tenun. Jangan, jangan dibilang mantan. Karena? Karena mantan ada yang bikin, ada yang menyakiti, na. Selalu semua mantan begitu. Iya toh, ada yang menyakiti, ada yang sonde. Kan bilang, karena mantan ada yang itu. Siap. Jadi ini mantan yang tidak menyakiti. Iya. Ini sonde boleh diomong mantan karena Putri Tenun NTT 2019 tu melekat pada yang menangnya begitu. Jadi sebelum-sebelumnya tu ju bukan mantan Putri Tenun, tapi Putri Tenun tahun sekian. Nah, tahunnya. Nah, berarti orang yang tenun-tenun pertama di kampung ini tu Putri Tenun son ada tahun dong. Belum mau tahun berapa, lu tau yang kapan tu? Son ada sih. Ada tu ada di Sumba. Kaka minta apa tu di sini bakal tau, gitu, nah, kan. Jadi tahun 2020 Putri Tenunnya dari Sikka. Dari Sikka. Maumere. Kita pake apa ni yang di leher sakarang? Ini kain tenun dari TTS. Dari? TTS. TTS. Kalau yang di ini ni apa ni? Ini Amanatun. Amanatun? Nah, karena menang dia dapat jadi bapu kampung. Katong mau berbagi carita tentang, artinya yang dinobatkan sebagai Putri Tenun, maksudnya. Putri Tenun. Iya toh? Dia punya, ya, jangan terlalu rinci lah, singkat sa kermana. Oh, kalau rinci bapa dong karantina 2 bulan, baru carita sampe Desember orang di anu. Nah, pokoknya yang, ya, singkat. Singkatnya, jadi datang dari Soe sampe Kupang langsung menang. Bukan, yang itu singkat sekali. Itu singkat sekali ya. Pemilihan di Soe itu katong persiapan 1 minggu sebelum kegiatan. Oh, sebelum kegiatan di sini. Di sini. Nah, jadi setelah dari 1 minggu persiapan di Soe, langsung ditunjuk ke persiapan di Kupang. Di Kupang katong karantina 4 hari, dan dia punya hari keempat tu langsung dinobatkan. Oh, kira langsung positif Covid. Karantina lah. Tapi itu Covid, ini bukan Covid ini. Waktu di rumah jabatan tu itu berapa peserta tu? Atau itu semua? Artinya semua kabupaten mewakili atau hanya? Ada dua kabupaten yang sonde kirim. Jadi yang setelah dinobatkan tu itu dengan, beta lia di video tu deng sapa tu? Yang juara keduanya itu. Iya. Itu dari Sumba Timur. Dari Sumba Timur. Ya, tapi ada Putra Tenun ko sonde? Ada, kalau 2020 punya ada. Ah, besok ambil pendaftaran, cukup cepat. Iko 21 tu. Soalnya, sebelumnya sonde ada? Iya, kalau sebelum-sebelumnya cuma putri. Jadi besok baru tenun? Tanya di mantua sih. Besok baru tenun ko sonde? Hah? Baru tenun ko sonde? Itu menenun masa depan dengan dia sih. Apa-apa. Setelah juara dia pung tugas utama, jadi ini Putri Tenun. Putri Tenun tu. Fungsinya, tugas utama, itu tugas utama. Tentunya dia pung tugas utama untuk mempromosikan kain tenun NTT agar bisa lebih dikenal lagi toh, Kak. Karena ini katong budaya yang sangat berharga, tapi belum terlalu banyak dikenal begitu. Jadi katong pung tugas untuk mempromosikan biar lebih banyak, lebih dikenal lagi masyarakat Indonesia dan juga paling bisa masyarakat luar. Jadi, promosi katong pung tenun paling jauh tu di mana? Dalam NTT sa atau su pernah keluar? Kalau sudah, su pernah keluar. Keluar dari rumah, sama itu NTT juga. Keluar. Su pernah, katong pernah ke Jakarta sama ke Makassar, Sulawesi Selatan. Kalau di Jakarta, katong mempromosikan Ibunda Julie Laiskodat punya butik LeViCo di sana. Kalau di Makassar, NTT diundang sebagai tamu untuk acara ulang tahunnya Sulawesi Selatan. Jadi diundang di Makassar, ya? Itu yang Ilta dari sini, Ilta deng sapa-sapa berangkat ke sana? Yang anak mudanya Putri Tenun Ilta sendiri dengan yang juara 2 Putri Pariwisata NTT 2019. Ada berapa jenis putri sebenarnya? Sangat banyak. Kalau NTT banyak sekali. Hah? Ada banyak putri, Kak. Maksudnya kan, katong tadi su ada putri pariwisata, ada putri tenun, atau mungkin putri kedua dari keturunan kita. Hei, sembarang. Gila mangkali. Ada kelanjutan promosi setelah ini atau sampai begitu? Tentunya, Kak, be akan tetap mempromosikan sebisa mungkin yang be bisa, be akan tetap mempromosikan. Karena su melekat lah, kita. Karena ini su melekat dengan katong begitu. Jadi baru ini juga bukan sembarang jabatan yang kaka ini. Wih, bawa nama NTT itu kan kaka pasti balom parna bawa nama NTT. Yang penting ingat bae-bae, kalo apa? Masa masih belum pernah. Aduh, jangan pernah-pernah mengomong-ngomong yang begitu deng Big Bang ya, jangan. Beta kasi tau. Salah satu kaka bawa nama NTT, salah satu. Salah satu. Kalau beta sebut salah satu berarti salah benar banyak nih, jadi be son mau omong. Biar. Tapi kasi tau kawan-kawan, kali ini kaka ni beta, kotong punya ketua. Sudah itu yang nanti beta tambah tenar, jangan, jangan. Ketua. Jangan, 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 jangan. Woi, jangan. Jangan, jangan, jangan. Saya kalau tutup kamera. Terus. Kasih orang kawan nonton. Coba sabar bagi kita pung pengalaman. Keluh kesah. Keluh kesah yang didapat supaya kotong tersakiti dan menyakiti. Oke. Iya to. Itu pasti ada. Artinya kotong tindakan kotong son sadar, tapi mungkin kotong menyakiti. Ada yang melukai orang. Dan kotong selalu merasa disakiti, tapi kotong son sadar kalo kotong ju menyakiti, itu kotong son tau. Oke, jadi pengalaman awal saat beta ditawar untuk mewakili TTS sendiri, beta sempat sonde mau. Beta sempat tolak, beta ke, "Ih, cari orang lain sa yang sudah pada bidangnya ini." Jadi be sempat menolak begitu, tapi dong bilang karena dong sudah cari, jadi sonde dapat, jadi biar Ilta su. Jadi dengan awalnya, Kak, dengan berat hati, be mewakili TTS ke Kupang. Weh, awalnya? Awalnya berat hati. Jadi, pas hari pertama katong karantina, sampe di Kupang tu, be sempat menangis karena katong su bertemu dengan para, jadi pada saat katong hari pertama datang ke Kupang tu, kan ketemu putri-putri dari kabupaten lain tu kan. Iya, iya. Kalau yang su namanya putri ini pasti yang su ya terbaik lah, yang artinya wow. Wow, ya, yang sudah wow. Dan pasti dong persiapan tu su lebih matang dari beta sendiri, Kak. Jadi be sempat menangis di kamar. Be kayak, aduh, be mau menyerah sebelum bertanding. Ya, bisa dibilang begitu. Dulu hidup di zaman Belanda, waktu ini yang kena bom dong. Betul. Iya. Jadi begitu. Jadi be sempat insecure, orang bilang, be sempat mau menyerah sebelum ini. Tapi pikir-pikir juga, su sampai sini kalau mau minta ke pulang kan bikin malu TTS. TTS pasti kayak, "Ih, katong su kirim ini anak, baru son bisa dipercaya," betul. Pasti bukan hanya TTS pu nama sa yang malu, be orang tua juga pasti malu lah di sana. Ini anak Tafuli lah ini, bawa marga. Pasti buat malu. Jadi, be nikmati selama karantina, be ikuti dia punya alur, apa yang dong omong. Be ikut-ikut sa, tanpa ada pemikiran untuk mau pulang bawa itu selempang Putri Tenun. Be pi di sana tu hanya menunjukkan kayak biasa-biasa, be son mau menjadi orang yang munafik kan. Kenapa kalau hanya mau kayak hanya pi? Artinya su mewakili daerah, seharusnya buat sesuatu yang harusnya ada tekad yang kuat lah untuk bukan hanya kayak sekedar ada sa. Atau son sempat terpikir bilang harus jadi kayak begitu? Ya kan, awalnya be kan su bilang, Kak, be ikut dengan terpaksa to, Kak. Jadi kayak pi ini juga beta sonde mau cari muka dengan para juri, jadi buat biasa-biasa sa begitu. Jadi, tibalah katong pada hari kedua karantina, katong berpapasan dengan juri untuk pertama kalinya, jadi katong sempat berbincang. Jadi, mungkin saat karantina tu be selalu aktif. Tapi orang bilang be cari muka, banyak yang bilang be cari muka untuk bisa dapat juara. Padahal sonde sih. Be hanya pi untuk cari kawan, tapi banyak yang bilang, ini dukanya ya. Pada saat dinobatkan tu banyak yang bilang, "Lu bayar juri berapa biar bisa menang?" Karena saat katong kan pertanyaan, ada dua pertanyaan untuk pemilihan 10 besar dan 5 besar ada. Jadi, pertanyaan yang 5 besar, TTS dipanggil pertama. Jadi langsung dikasih pertanyaan dadakan, langsung dijawab. Dan tentunya saat itu betul-betul gugup. Iya, betul. Gugup sekali, jadi, iya, jawabnya su blank. Jadi, dia pu jawaban tu sonde sesuai dengan yang ditanyakan. Jadi sangat bisa dibilang ya buruk sekali. Tapi bisa dinobatkan begitu jadi Putri Tenun. Jadi banyak tanda tanya, kontroversi. Iya, yang pada saat dinobatkan tu banyak yang komplain ke juri. Kayak TTS jawab tu salah, kenapa bisa dia menang? Jadi pas, ya banyak pro dan kontra lah saat malam hari itu. Dan pas be pulang ju be terima banyak, kayak ada teman-teman yang selamat, ada teman-teman juga yang kayak buat beta down. Ya, pas dong kayak, "Ilta Tafuli ni bayar juri berapa?" So, kan banyak yang kenal beta kayak dengan sosok yang sangat tasibuk, bisa dibilang begitulah. Kayak sonde menunjukkan seorang sikap putri yang anggun, ya begitulah, Kak. Jadi banyak pro dan kontra, banyak yang kayak langsung buat beta down pada hari itu. Yang kayak, "Ih, lu bayar juri berapa? Lu kenapa lu bisa menang?" Begitu. Banyak yang pertanyaan-pertanyaan buat beta down. Down, iya. Tapi be ingat salah satu juri dia mau bilang begini, pada saat dinobatkan, dia datang, dia dekat, baru dia bilang begini, "Saya sudah pastikan kamu yang menang pada saat kita jumpa pertama kali di workshop make up." Bilang begitu. Pertama itu. Langsung dia bilang begitu, so. Air mata. Jadi itu yang kayak masih buat agak senang sih, karena banyak. Pada saat malam dinobatkan tu tentunya langsung kayak euforianya kan beda, Iya. Langsung banyak wartawan yang menyorot begitu loh, Kak. Jadi be masih jawab pertanyaan kayak masih saking sonde sangka kalau, "Hah, betul beta ni ke menang?" Jadi kayak banyak pertanyaan beta jawab blank. Dan banyak yang lihat kayak, "Ih, dia ada bicara jawab salah-salah begitu, menang." Ini ya, sih. Apalagi dengan umur yang masih, iya, masih. Dan itu betul. Masih 2 bulan, ya. Iya. Dan ini tuh betul-betul menjadi be punya pengalaman pertama di ajang-ajang begini. Iya. Kalau untuk kegiatan-kegiatan lapangan kayak anak pramuka sih kan sudah biasa. Iya. Anak pramuka nih. Jadi itu sudah biasa, tapi ini betul-betul ajang kecantikan pertama kali buat beta. Jadi betul-betul, kan biasanya kan berkelompok, ini kali independen, ya, individu tuh, itu. Apalagi katong pi itu bawa selempang TTS. TTS di dada begitu. Iya. Ih, sampe lu buat malu TTS di situ, kayak, wih, pikiran juga TTS, katong buat malu. Dan puji Tuhan sih bisa dibilang membanggakan TTS, walaupun... Bukan bisa, ya memang membanggakan, ya. Ya, bukan bisa dibilang, ya. Jadi ya, dia pung sedikit alur begitulah. Iya. Tapi yang paling berkesan? Kesan tentunya banyak, Kak. Tapi kesan yang paling, yang be rasa sangat, sangat berharga buat beta pung diri sendiri. Kayak beta lebih bisa menghargai beta punya diri sendiri. Tolong kasi tau karena beta pung kaka balom tau hargai dia pung diri. Apa? Kaka, beta pung kaka ni balom tau hargai dia pung diri. Beta bukan son tau menghargai diri, beta ni son pernah membatasi be pung diri untuk mau buat apa saja terserah lah, tapi bukan, ya, artinya yang positif. Intinya... Jadi, jangan, beta son pernah batasi be pung diri untuk ini be son bisa, ini be son, ini be son, beta bukan begitu. Jadi, lepas ya. Apa pun itu gas, yang penting positif. Yang penting positif. Kalau negatif pasti Anda, bukan saya. Iya. Jadi poin itu cocok sekali. Oh, kalau ada kakak yang kayak beta menang Putri Tenun. Monti, ya. Tentunya beta kayak menghadiri banyak kegiatan, ketemu banyak orang yang su berpengalaman pada bidang ini toh, Kak. Dan ini tuh kayak betul-betul beta punya pengalaman pertama, jadi buat beta kayak beta mengejar untuk menjadi seperti mereka. Karena saat kayak katong ada kegiatan, katong kegiatan kayak kumpul dengan para orang-orang yang sudah pada bidangnya kayak putri-putri sebelumnya begitu, kayak dong tuh kayak wow sekali, dan beta masih kayak, masih insecure, masih malu-malu untuk kayak sonde mau menunjukkan, masih begini, kayak masih begitulah, sonde mau menunjukkan be jati diri. Jadi karena saat be liat dong tuh asik sekali dengan dong punya tampilan, dong pu gaya, dong cara bicara, beta berusaha untuk kayak, ih, beta mau jadi kayak dong, biar bisa dilihat begitu. Jadi beta terlalu mengejar target menjadi seperti mereka untuk bisa dilihat orang, dikenal orang begitu. Tapi mulai ke sini be makin rasa kalau sebenarnya itu salah sih. Saat be harus mencoba untuk menjadi... Harusnya beta ke beta. Iya, saat be mencoba untuk menjadi orang lain, untuk dilihat orang, kayak akhirnya beta yang kayak sonde nyaman sendiri. Iya. Karena be mencoba untuk menjadi orang lain, bukan beta sendiri. Hanya harusnya di saat ajang yang be menang begitu tuh, be harus betul-betul menunjukkan kalau ini beta Ilta Tafuli, seorang gadis dari Soe yang begini. Harusnya beta begitu, tapi karena beta lihat banyak orang yang lebih dari begitu, beta melupakan beta punya jati diri sebenarnya tu karmana. Mungkin ingat Jatiasih. Jadi itu ya. Jadi sekarang su kembali pi diri sendiri ko atau sampe masih tatukar? On process, be masih dalam. Ilta orang tua dari mana? Bapa Timor, mama Toraja. Bapa Timor, mama Toraja, orang campur ni. Ada lai ko mau berbagi? Punya kesan itu sih kayak mendapat. Intinya jadi diri sendiri, ya. Mau ke mana pun tetap diri sendiri yang bisa kasi selamat kotong. Dan karena pada saat karantina juga beta diri sendiri. Kayak sonde mau menunjukkan, sonde mau munafik, kayak seorang putri harus begini-begini. Beta, ya beta begini. Tapi setelah jadi putri baru lupa kalau itu yang sebenarnya buat menang, sebenarnya begitu, ya. Ya, manusia ya begitu kan. Sonde begitu. Pasti ada satu titik yang kotong berpikir, oh, itu. Kayak setelah kotong su lewat, baru kotong bisa manyasal kambali. Iya, Ilta su lewat, baru Ilta manyasal kambali, to. Tips, Ilta. Hanya pesan untuk yang mau jadi Putri Tenun atau mau jadi putri dalam paengko su hati. Hei, sembarangan kalau ngomong. Itu ada, Pak. Ya, jadi, pokoknya supaya yang mau ikut ju, ikut audisi dong ju, ya. Cara-cara, kena di dong pung diri sendiri, ya. Cara-caranya begitu. Kalau dari yang pas beta punya angkatan 2019, tentunya punya syarat ya, Kak, untuk putrinya. Iya. Untuk perempuan minimal dia punya tinggi itu 165, 165 ke atas lah. Iya. Yang kedua, harus bisa menguasai katong punya tenun daerah asal. Yang ketiga, bisa berbicara bahasa Inggris, tapi sonde harus yang lancar sekali sih. Iya. Pesan untuk generasi muda yang untuk melestarikan lah apa yang su diperjuangkan begitu toh. Artinya ini dong perjuangkan lah. Pesan untuk anak-anak muda di luar sana, khususnya untuk anak-anak muda NTT nih, karena banyak anak muda NTT nih, Kak, yang masih kayak malu untuk melestarikan katong punya kain tenun, melestarikan katong punya budaya. Jadi buat anak-anak muda NTT di luar sana, jangan pernah malu untuk melestarikan katong punya budaya. Karena ini tuh katong punya warisan, katong punya harta, bisa dibilang katong punya harta, harta dari NTT. Karena kalau bukan anak muda yang mau melestarikan, sapa lai? Kalau bukan kita, siapa lagi? Iya. Kalau bukan kita, siapa lagi? Dan memang harus bangga jadi anak NTT sebenarnya. Karena katong yang punya paling banyak, iya toh? Iya, karena kain tenun sekarang juga su bisa dimodif menjadi pakaian-pakaian modern yang anak muda bisa pake keseharian. Jadi, ketemu keseharian biar lebih gaul, ya. Sana lah, Ilta. Iya. Pas, besok pas. Pas. Beta minta makasih ya. Makasih, Nona Ilta Tafuli. Sudah dari 2000 tahun yang lalu, tapi akhirnya bisa dengan Putri Tenun. Yes. Kebanggaan buat botong, saya ni, Kaka. Jarang-jarang ada putri yang mau datang sini. Ya, kecuali Putri ada terus, ah. Hai. Sekian. Dan terima kasih, kawan-kawan. Makasih. Dan. Dah.